सुन अरविंद, बता यो कई है? अरे विशाल, यो कई, यो 500 का नोट है और कई है? हाँ तो सुन, इना 500 का नोट की मदद से अपन झोलो भर के बाजार करके ले चलांगा, अपन 1 रुपयो खर्च नी होएगो अपनो। अरे विशाल, तू पागल तो नी होगो? अपन झोलो भर के बाजार करके लेके चलेंगा और अपने 1 रुपयो खर्च नी होगो, ऐसे कैसे हो सके? अरे तू तो म्हारी गेले चल, असो हो सके नी, होएगो। चल जल्दी। हाँ चल। अरे भैया, ये मिर्ची कई भाव दी? भैया, या 20 की 250 है, या 30 की 250 है, कौन सी दूं? अच्छा भैया, ये 20 की 250 है, 30 की 250 है। अने क्यों है, तमारे कन टमाटर तो है ही नी। अच्छा भैया, तमे टमाटर लेना है? अरे तो भैया, घबराओ क्यों, टमाटर भी मिल जाएगा नी। यहाँ हमारी दुकान है, वो वहाँ टमाटर दिख रहे हैं, वहाँ म्हारा बड़ा भाई की दुकान, वहाँ से ले लो टमाटर। अच्छा भैया, वहाँ तमारा बड़ा भाई की दुकान है। सुन अरविंद, अब होएगो गेम चालू। ठीक है भैया, वहीं से ले लेंगा। ले चल। क्यों भैया, टमाटर कई भाव दिया? टमाटर? टमाटर 40 रुपए किलो है, कितना दे दूं? अच्छा भैया, टमाटर 40 का है। और ये गोभी कई भाव दी? गोभी भी 40 रुपए किलो भैया। अच्छा, तो ऐसा करो, 1 किलो या कर दो, 1 किलो टमाटर कर दो। ठीक है भैया। लो भैया, झोलो लाओ। लो। लो भैया, और बोलो। और भैया, बल्लर कई भाव दी? बल्लर 60 रुपए किलो, कितनी कर दूं भैया? अच्छा भैया, बल्लर 60 रुपए किलो है, आधा किलो कर दो। आओ भैया, लाओ भैया, झोलो। और बताओ। और भैया, या कई नाम है इको? या सुरंग है। सुरंग कई भाव दी? या है भैया, 100 रुपए किलो, कितनी कर दूं? अच्छा, 100 रुपए किलो है, आधा किलो कर दो। ठीक है। बात तो सही है। ये लो भैया, और बताओ। और भैया, बस जोड़ दो उनका पैसा। अच्छा भैया, तमारा पैसा जोड़ दूं? ठीक है, लाओ बताओ तो झोलो। भैया, तमारा 200 रुपया हुआ, लाओ दो। ये लो भैया। अरे भैया, तमने भी 500 को दियो यार, अभी मैंने दुकान लगाई, मुहूर्त ही तमार से हुओ यार, खुल्ला दो नी यार। यार भैया, खुल्ला तो नी यार, ये 500 रुपया। अरे भैया, तो तम असो करो, वहाँ सामने हमारा छोटा भाई ने सब्जी की दुकान लगाई है, ये 200 रुपया वहाँ कटवा जाजो यार। ठीक है भैया, ले चल। अरे रुक, अने क्यों भैया, कदी मैं 1 किलो गोभी नी लूं तो कितना रुपया कटवा मैं? तम असो करजो, 150 रुपया ओके दे दीजो, अने ये गोभी भी वहीं रख जाजो। हाउ, ठीक है, ठीक है। ये फंस गया सीएम। अरे भैया, तमारा बड़ा भैया ने न्यू बोली कि म्हारा छोटा भाई से 1 किलो गोभी और 150 रुपया ले लीजे, दे दो म्हारे। अच्छा, म्हारा बड़ा भैया ने बोली, 1 मिनट, मैं उनसे पूछ लूं। अरे बड़ा भैया, 1 किलो गोभी और 150 रुपया? अरे हाँ, हाँ, 1 किलो गोभी और 150 रुपया। अबे साले। आओ, आओ भैया। ठीक है भैया, ये पकड़ो 150 रुपया और गोभी उठा दो वहाँ से, मैं तोल दूं। लो भैया, जाओ। ठीक बात तो है। सही है। हे भगवान, क्या जुल्म है। अरे यार, खुल्ला की बड़ी समस्या आ री है यार। चलो ना, अजय कन से ले आऊं यार। ले अजय, कोई भैया उन माकन से सब्जी लेके गया था, वो 150 रुपया थारे कटवा के गया, वो म्हारे दे दे, खुल्ला की दिक्कत आ री है यार। कई भैया 150 रुपया कटवा गा? अरे भैया, माकन कोई पैसा कटवा के नी गा, उल्टा वही म्हार से 150 रुपया लेके गा। अने एक गोभी को फूल, तमसे तो पूछी, तमने हाँ करी थी नी? अबे साले। अरे, म्हारो कहने को मतलब यो थो कि उनका जो 500 रुपया था नी, वो में से थारे 150 रुपया काटना था। उनके मैंने 150 रुपया की सब्जी दी थी, वो 150 रुपया तूने नगद दे दिया और एक गोभी को फूल दे दियो यार। अरे भैया, उनने 500 को नोट तो म्हारे बतायो नी, उल्टा 150 रुपया ले गा ने एक गोभी को फूल। अरे, एको मतलब अपने 350 रुपया को चूनो लगा दियो रे उनने। अरे, कोई तो पकड़ो रे उनके।